Chan eil iad. O, tha, bòidheach, nach eil? Fluffy. So, an fheadhainn a th' agad an-dràsta, innis dhomh mun deidhinn. Seo Riley. Seo Riley. Tha sin, tha e dusan bliadhna a-nis. So, tha sin meadhanach aosta airson cù-chaorach. Tha e gu math aosta, agus tha e fada gu leòr, tha e aosta. Aha. Son cù-chaorach. Och. Sin an cùpla òg a bha leanabh beag aca. Put up for rehoming. So 's e rescue a th' annad, Riley, eh? So, bha e snog. Aha. Agus an uair sin? Harvey an uair sin. Harvey, right. Come on. Sit a minute. Bha e ag obair glè mhath, gun a bha e 4 bliadhna no 5 bliadhna, 's sguir e ag obair an uair. Mar sin, tha esan gun fheum mar chù-chaorach. Agus cha mhòr nach eil e 10 bliadhna cuideachd. Seadh, tha e fhathast aosta cuideachd. Tha e fhathast aosta cuideachd. Agus innis dhomh cò mu dheireadh? Brody. Aha. Is e Brody, tha e 6 bliadhna mìosa. Nach eil e dìreach a' smaoineachadh gun obair e. Aye, no. Mar a bha e fhathast òige. Aye. Fhathast a' fàs ro aosta. Well, that's mo cheann, 's e cuilean fhaighinn a h-uile 5 bliadhna. Seadh. So an t-àm ann cuilean fhaighinn. Ach, tha mi a' marbhadh cuilean fhaighinn am-bliadhna. A bheil, gu dearbh? Ach, nis, chan eil mi cinnteach cò mheud a bhios agam ach dà chòrr an àm. Aye. Well, a Mhurchaidh, bha mi airson innse dhut, tha cuileanan aig mo charaid faisg air an Òban. O, tha e air a' Shrèith, bha e. Well, faodaidh tu cèilidh air do bhràthair. Well, you would think. A bheil thu ag iarraidh sùil a thoirt orra? Yeah. So, tha tuathanas aice, agus tha àl de chuileanan aice. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil iad 9 no 10 seachdainean. All right. Bidh iad deas a dh'aithghearr. Tha e tòrr nas motha. Tha, tapaidh. Shìos gu deas. Dè dhìth ort? Balach. Balach. Às àsa. Cha bhiodh nighean math am measg an fheadhainn seo. Ceart. Cuiridh mise fòn gu Sìleas agus faodaidh tu fhèin tiogaid a cheannach. Tha thu a' dol dhan tìr-mòr. Right. A bheil thu deiseil airson caraid ùr? Glè mhath. Right, suas leinn. Aha, chì mi às an Òban thu. Son cuilean fhaighinn. Cuilean ùr.